नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड अ वेरी गुड ईवनिंग। मैं आं तुंदी अपनी होस्ट अमर चौहान ते खंड मिट्ठे लोक डोगरे च इक बारी परतियै तुंदा स्वागत ऐ। दोस्तो, अस तुसेंगी किसे ना किसे पर्सनालिटी कन्नै जरूर मलाने आं। असें वादा कीते दा ऐ कि इक मशहूर जम्मू दी, जेह्ड़े साढ़े जम्मू दे खास आर्टिस्ट ने, उʼनें असें तुंदे कन्नै रूबरू करांदे रौह्ने आं। ते अज्ज जेह्ड़ी पर्सनालिटी गी मैं तुंदे कन्नै मलान जा दी आं, ओह् इक बड़े ही मशहूर डोगरी और उर्दू दे गज़ल राइटर ने। मैं गल्ल करा दी आं कर्नल राज़ मनावर जी दी। ते आओ मिलने आं। सर, सब तों पैह्ले खंड मिट्ठे लोक डोगरे च तुंदा बड़ा बड़ा स्वागत ऐ सर। जी, मेहरबानी, बहुत बहुत मेहरबानी। जी। खंड मिट्ठे लोक डोगरे, बड़ा अच्छा प्रोग्राम चल रहा है। चंचल भसीन हुंदा तुसें जेह्ड़ा प्रोग्राम कीता, जी, ओह् मैं दिक्खेआ, बड़ा पसंद कीता। बहुत बहुत। अज्ज मेरे प्रोग्राम च आए हो, थुआढ़ा बड़ा बड़ा धन्यवाद। सर, थैंक यू सो मच। सर, अज्ज जेह्ड़ा राज़ रंग जेह्ड़ा तुंदा प्रोग्राम होन जा दा ऐ, एह्दे बारे च साढ़े दर्शकें गी थोह्ड़ा दस्सो कि एह् मतलब किस किस्म दी पोइट्री एह्दे च तुसें कीती दी, इसी कौन कौन गा दा ऐ ते किस किस्म दा प्रोग्राम ऐ, कुʼन्नै इसी कंपोज कीते दा ऐ, ओह्दे बारे च साढ़े दर्शकें गी थोह्ड़ा दस्सो। जी, मेरा पूरा नाम कर्नल सुभाष चंद्र बाली है। जी। मैं कर्नल राज़ मनावरी दे नां ते पिछले 40 साल तों उर्दू च और डोगरी च गज़लां लिखे करना, जी, तनकीद करे करना, जी। और एह्दे जितने मीटर्स बगैरा ओह्दे उप्पर सर्च भी कीती ते कताब भी छापी ऐ। अच्छा। अज्ज जेह्ड़ियां मेरियां छे गज़लां गाइयां जानियां ऐ, जी, एह् मेरी कताब जेह्ड़ी 2015 छपी आंब, जी, एह्दे च सिलेक्ट कीतियां गेइयां। जम्मू कल्चरल फोरम आह्ले शाम साजन जी ने छे गज़लां सिलेक्ट कीतियां, जी, इंदी कंपोजिशन कीती, फिर अपने जेह्ड़े इंदे शागिर्द ने, ओह् गा करदे ने। जी। शाम साजन होर आपूं गा करदे ने। जी। राहुल जी बड़े अच्छे सिंगर ने। अच्छा। अपूर्वा जम्वाल बड़े अच्छे सिंगर ने। जी। सतवीर जम्वाल बड़ा अच्छा सिंगर है। जी। मंजू बाला जी ने। जी। और गुरशरण कौर ने। एह् सारे अज्ज इत्थै जेह्ड़ियां गज़लां मेरियां गानगे। और दर्शक जेह्ड़े ने, साढ़े श्रोता जेह्ड़े ने, ओह् बड़े भारी भरे करदे ने मंच उप्पर बी, जी, जिंदे च स्टेशन डायरेक्टर जेह्ड़े ने, एक्स, ओह् बी हैन, हां जी, ex head of the department बी हैन, जी, यूनिवर्सिटी दे, जी जी, present head of the department बी हैन, प्रोफेसर लोक ने, लखारी ने, जी, संगीतकार ने, जी। बड़े साढ़े जेह्ड़े दर्शक ने, साढ़े श्रोता ने, ओह् साढ़े मंच उप्पर बी भारी पवे करदे ने। अच्छा, चलो सर, उम्मीद करने आं कि अज्ज दा जेह्ड़ा एह् तुंदा प्रोग्राम ऐ, बड़ा ज्यादा ग्रैंड सक्सेस होए। जी, बहुत बहुत मेहरबानी। आओ, प्रोग्राम गज़ल दा केह्, तुसेंगी बी साद्दा ऐ। जी। ते एह् हे साढ़े कन्नै कर्नल साहब। ते हून तुसें इस थोड़ी देर तक प्रोग्राम जेह्ड़ा, साढ़ी इक म्यूजिकल ईवनिंग इत्थै होआ दी ऐ के एल सैगल हाल च, ते थोड़ी देर तक बस शुरू होने वाली ऐ। स्टे कनेक्टेड।